আল্লাহ পাকে ফরমান, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. অ আঁর বন্দা অক্কল, ইমানদার বন্দা বান্দি অল, দেরি ন গইরগো, নেক আমলর মিক্কা দুঁরি দুঁরি যঅ, তাড়াতাড়ি গরো। আল্লার মাগফিরাত, ক্ষমা ফাইবার লাই দুঁরো। রমজান মাস ইবে আল্লাহ পাকে বন্দারে মাগফিরাতর মাস, বন্দারে আল্লাহ পাকে ক্ষমা গরনর মাস। ক্ষমা গরে দে রমজান মাস। রসুল পাকে ফরমান, وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. রমজানরে তিন ভাগ গরি আল্লার নবী ফরমান দে, প্রথম ভাগ আল্লার রহমত আর রহমতর মেজান, মইধ্যর ভাগত মাগফিরাতর মেজান। অহরহ বন্দা অক্কল যেঁতে প্রথম তারিখ হইতে 10 দিন ফইয্যন্ত রোজা থাকিবো, সেহরি হাইবো, আল্লার হাছে দোয়া গরিবো, মইধ্যর 10 দিনর মইধ্যে আল্লাহ পাকে গুনাহগারর গুনাহ মাফ গরি ফরিষ্কার গরি দিবো। তইলে মাগফিরাত ফাইবার লাই, আল্লার ক্ষমা ফাইবার লাই রমজান মাসর হনো বিকল্প নাই। আল্লাহ পাকে তো বন্দারে মাফ গরিবার লাই ফত্যেক দিন ডাকে, সারা বছর ডাকে, কিন্তু রমজান মাসর মইধ্যে বন্দার দোয়া বেশি কবুল অয়। বন্দা যেঁতে নাকি রোজা থাকিয়ারে যেঁতে নাকি মুখত্তুন দোয়া গরিবো, আ খোদা আঁরে মাফ গরো, আস্তাগফিরুল্লাহ, গুনাহ মাফ চাইর, আ খোদা আঁরে ক্ষমা গরো। বন্দা রোজাদার অবস্থার মইধ্যে দোয়া গরিলে দোয়াগিন আল্লাহ পাকে বেশি কবুল গরে। আল্লাহ পাক, আল্লাহর পয়গম্বর হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম বয়ান ফরমাতন, হয়তো যহন রমজান মাস আইব, আল্লাহর নবী খুব দে, أتاكم شهر رمضان شهر بركة يستجيب فيه الدعاء ويحط الخطايا. বরকতর মাস আই গেইয়ে তোঁয়ারার কাছে, রমজান মাস, বরকতর মাস আইস্যে। রমজান মাসত আল্লায় দোয়া, রোজাদারর দোয়া কবুল গরে এবং গুনাহ মাফ চাইলে বন্দার গুনাহ আল্লাহ পাকে মাফ গরি দে। তইলে আল্লাহ পাকে ফরমাত দে, আল্লাহর মাগফিরাতর মিক্কা দুঁরো। وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. আল্লাহর ফক্ষত্তুন যে মাগফিরাত, ক্ষমার ঘোষণা গরা গেইয়ে, রমজান মাসর মইধ্যে আল্লাহর ক্ষমা ফাইবার লাই দুঁরো, দেরি ন গরিবা, তাড়াতাড়ি গরো। নেক আমলত তাড়াতাড়ি গরন ভালা। এনে যে হনো কামত দেরি গরিয়ের আস্তে আস্তে গরন ভালা। মুসা আলাইহিস সালামরে আল্লাহ পাকে তুর ফাআরত আইস্তো কইয়ে, আরো 70 জনরে লই যেতে কইয়ে। অইন্য আরগুনর আগে মুসা আলাইহিস সালাম আগে তুর ফাআরত গিয়ে গো। আল্লাহ কয়, "তুঁই আগে কা আইস্যো, যারা রুয়ারে কা লই ন আইও?" মুসা আলাইহিস সালাম জবাব দের, "وعجلت إليك رب لترضى." অ খোদা, তুঁই রাজি অইবার লাই, তুঁই ডাইক্কো মাত্তর আগে আই গেইয়ি দে, দেরি গরন ছাড়া তাড়াতাড়ি গরি আই গেইয়ি দে, তুঁই রাজি অইবার লাই, তুঁয়ারে রাজি গরিবার লাই। বুলে, নেক আমলত তাড়াতাড়ি গরি, নেক আমল গইত্তে তাড়াতাড়ি গইত্তো হদ্দে ন। নেক আমল গরিবার লাই দেরি ন গরন। সরে সরে নেক আমল আরম্ভ গরি ফেলাইত ফাইল্লি আল্লাহ রাজি। আল্লাহ পাকে ফরমাত দে, দেরি ন গরিবা। এই বছর রমজান ফাইয়্যো, এই বছর, অনে আইদ্দে বছর রোজা রাইক্কুম, আইদ্দে বছর এবাদত গইজ্জুম, এন হই ফেলাই ন রাইক্কুম। আজিয়া হনো এক্কান নেক আমল গরিবার সুযোগ যদি ফাইয়্যো দে অয়, আগামী হাইলুর লাই দেরি ন গরিবা, ফেলে ন রাইবা। অনর মনে হদ্দে, আজিয়া ফুয়াইত্তা টান ফায়, এক্কানা দুই রাকাত তাহাজ্জুদর নামাজ ফড়িয়ারা চোখ ছুটি গেইয়ে, মনে হদ্দে সমত আছে, ঘড়ি চাইয়ুম দে। আইজো মাত্র 3টে বাজে দে। হঁত্তে 5টা 13 মিনিটে তাহাজ্জুদর নামাজর সময় শেষ অইবো। আইজো তো ঘন্টা 2 ঘন্টা আছে। বোয়ালি হুজুর, ইতার মুরিদ উগ্গা একবার বেড়াইতো গেইয়ে, বোয়ালি হুজুরর রুমত আছিল। 2টা 10 মিনিটে বোয়ালি হুজুরে টান ফাইয়্যে, 2টা 20 মিনিটে। তাহলে 2টা 20 মিনিট ঘন্টা যহন দেখি, বোয়ালি হুজুরে মনে গরি কি দে, 4টা 10 মিনিট অইয়ে। তা ঘড়ির কেঁডা উগ্গা 2র মইধ্যে আছে, কেঁডা আর উগ্গা ওই 20ত আছে। হুজুরে মনে গইজ্জে দে 4টা 10 মিনিট অইয়ে, তাহাজ্জুদর সময় গেই। তই মুরিদ ইবারে হদ্দে, আঁইও শেষ, তুইও শেষ, গোড়া দুনিয়া শেষ। আঁইও শেষ, তুইও শেষ, গোড়া মাদ্রাসা শেষ। হুজুরে আঁই ন গরে বলা। আঁইও শেষ, তুইও শেষ, গোড়া মাদ্রাসা শেষ। আঁইও শেষ, তুইও শেষ, গোড়া মাদ্রাসা শেষ। এহন মুরিদ ইবা হদ্দে আঁই, হনে আঁরে হর, হনঅ উড়ি গিয়ে হুজুরে, হনঅ বেহুঁইশ্যে দে কিনা, হনঅ কি শেষ বুলি হর। উড়ি চাইয়্যে দে না, বেগগিন ঠিকঠাক আছে। হুজুররে তো হুজুর, ইয়ান হুজুর কেন আঁই শেষ, অনে শেষ, দুনিয়া শেষ, ইন কি? হদ্দে চাসোনা, ঘড়ি চাসোনা, হদ্দে ইয়া, 4টা 10 অইয়্যে। তারা ইবা চাদ্দে 4টা 10 ন, 2টা 20 অইয়্যে দে। ঘড়ির কেঁডা উগ্গুয়া 2টার মধ্যে দুইয়র বরাবর, আর উগ্গুয়া চাইরর বরাবর। এতে 4টা 10 বুলি ঠার গইজ্যে হুজুরে। হুজুরে বুইজ্যে দে 4টা বাজি গিয়ে গই, এহন তাহাজ্জুদর সময় তো গিয়ে গই, টান তো ন ফাইলাম। তাহাজ্জুদ ফড়িত ন ফারে দে, আঁইও শেষ, তুইও শেষ, গোড়া মাদ্রাসা শেষ, এন হর। তো মুরিদ ইবা চাদ্দে ন, সময় বউত আছে। 2টা 20 অইয়্যে দে। আইজো সময় তাহাজ্জুদর বউত বাকি আছে। হদ্দে তো সময় আছে তো, আইজো 2টা বাইজ্যে দে না। ও গম গরি চা। ঘড়ি ভালা গরি চা। হদ্দে ভালা গরি চাই, আইজো 2টা 20 মিনিট অইয়্যে দে। হদ্দে আলহামদুলিল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ। আল্লাহ হদ্দে সঅরে সঅরে মাতাই দিয়্যে দে ঠাঁসি এবাদত গরিবাল্লাই। হতা তাইলে আছে। আল্লাহ সঅরে সঅরে মাতাই দিয়্যে দে হদ্দে ঠাঁসি এবাদত গরিবাল্লাই। আঁই অজু বানাইলে তুই হদ্দে অজু বানাইয়া আগু। মুসইদত যাগু। তাহাজ্জুদ ফড়িবাল্লাই বের, ঘুম যাইতো ন দে মুসইদ ফাড়ি দি। মুসলমান, এইভাবে হনকিয়ে যদি ফঁইত্যা টান ফা দঅই, মনে হ দে এক্কান দুই চাইর রাকাত তাহাজ্জুদ ফড়িবাল্লাই, বুজুর্গ অক্কলে ফরমাদ্দে, হনঅ এক্কান নেক আমল গরিবার যদি অনর অন্তরত খিয়াল আইয়্যে দঅই, নেক আমলর খিয়াল আইলে ইয়ান বলে অনর হাছে মেহমান। অনর ঘরত মেহমান আইলে যেন নাকি মেহমানরে হদর গরা ফরে, সম্মান গরা ফরে। মেহমানরে সম্মান ন গইল্লে মেহমান গোস্বা অই যাইবোগই, আর হনদিন বেড়াইতো ন আইবো। অনর মনর ভিতরে তাহাজ্জুদ ফড়িবার যে এক্কান খিয়াল আইস্যে মনে মনে, ইয়ান অনর দিলত আল্লায় মেহমান ফাটাইয়্যে দে। ইয়ানরে সম্মান গর, এই মতে আমল গরি তাড়াতাড়ি এই আমল ইয়ান গরি ফেল। যে খিয়াল আইস্যে আমলর ইয়ান গরি ফেলাইলে অনে সম্মান গইল্লাম দে মেহমানর। তইলে আজিয়া যেত্তে নেক আমলর খিয়াল আইস্যে দে, আমল ইয়ান গরি ফেলাইয়ুম। তাহাজ্জুদ ফইত্তো মনে হইয়্যে, উড়িয়ারে তাহাজ্জুদ ফড়ি ফেলাইয়ুম দে, বান্দা আরেক দিনও অনত্তে চান্স ইয়ান আইবো। আর আজিয়া খিয়াল আইস্যে, আজিয়া আমল ন গরন, আর হনদিন এইল্লা নেক আমলর খিয়াল দিলত ন আইবো। এ হতাল্লাই আল্লাহ পাকে ফরমাদ্দে, নেক আমল গরিবাল্লাই তাড়াতাড়ি গর, দুঁর, আল্লাহর ক্ষমার মিক্কা দুঁর, জন্নতর মিক্কা দুঁর। রমজানর মধ্যে আল্লাহ পাকে মাগফিরাতর ঘোষণা গইর্গি, জন্নতর ঘোষণা গইর্গি। শেষ 10 তারিখর মধ্যে আল্লাহ পাকে জাহান্নামত্তুন মুক্তি দিয়ারে জন্নত দান গরিবো। মুসলমান, তইলে এই আল্লাহর ক্ষমা ফাইবাল্লাই আল্লায় ফরমাদ্দে দুঁর, দেরি ন গরিবা। আজিয়া ক্ষমা গরাইত ফাত্তে হালিয়েল্লাই দেরি ন গরিবা। এই বছর রমজানর এবাদত গরিত ফাত্তে আগামী বছরল্লাই বই ন থাইবা। এই রমজানত গুনা মাফ গরাইত ফাত্তে আগামী বছরল্লাই বই ন থাইবা। الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المجتبى وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: بادروا بالأعمال الصالحة فتكون فتن كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. মুআজ্জাজ হাজিরিনে কেরাম, মুরব্বিয়ানে এজাম, বেরাদরানে ইসলাম, হযরত মুফতি ইব্রাহিম সাহেব রহমতুল্লাহ আলাইহি স্মৃতি সংসদের উদ্যোগে আজিয়ার এই মুবারক মাহফিল, বরকতান খুতবা দুরূদ শরীফর ফরে উগ্গা আয়াতে কারিমা, উগ্গা হাদিস শরীফ ফইরগি। বরকতান হইদ্দি, ওয়াজ লাম্বা অই ন ফারিবো, সময় মাত্র আধা ঘন্টা। 8টা বাজে বলে এশারর নামাজ, ঘড়ি সাইদ্দি আধা ঘন্টা হতা হইতে না। বক্তা একর ফর এক আইগি, জিরি মাদ্রাসার মাওলানা হাফেজ মাওলানা হুসাইন, মোহাম্মদ হুসাইন সাব তশরিফ আইন্নি। মারুফ সাব অল্প গরি গরি গেইয়ু। যারার ওয়াজ বেশি লাম্বা গরি উইনতো চায়, ইতারা সময় হম দে। আর আঁর হান তো টাইম বাঁধা। এশারর নামাজ অইবো 8টায়, ইয়ার আগে ছাড়ি দিয়া ফরিবো। তো আঁই সাইদ্দি আধা ঘন্টা তো বেশ নাই সময়। যত হম তত গম, হারা হাজির হইতে আঁর লাই লাভ। তাই দুই অখর হতা হই শেষ গরি দিন। মাহে রমজানুল মুবারক উপলক্ষে এহন যা বক্তা অলে বয়ান গরিবো, বিষয় এক্কান নির্দিষ্ট আছে। রমজান আইসে, আইয়ের দেওয়া, রমজান মাস অইলদি বছরর মাস অলর সর্দার। যেই মাস আইবার লাই, ফাইবার লাই আল্লার নবী 2 মাস আগে অইতে দোয়া গইত্যান। اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. তো রমজান মাস ফাইবার লাই যে নবীয়ে দোয়া গরি হয়াত বাড়াই চাইয়ে আল্লাত্তে, কে হয়াত হার হতিন কে তো ন জানে। রজব মাস অইতে 2 মাস ফরে রমজান। এই 2 মাসর ভিতর মানুষ দুনিয়ার উরে তাইবো না নিচে যাগো ফরে হইত ফারে না। গত বছর শবে কদরত হার হোয়ালত হতদিন হয়াত আল্লায় বাইট্যি ইয়েন আল্লায় জানে, মলকুল মওতে লিস্টি ইবার আতত আছে দে ইবায় জানে। আর কে ন জানে। নবীয়ো ন জানে। এতাল্লাইয়ো তো নবীয়ে দোয়া গরেদ্দে আল্লার হাঁছে, হোদা হয়াত্তান লাম্বা গরি রমজান ফইয্যন্ত ফোঁছাই দে। হয়াত মওতর ইসাব কিতাব, এলম গিয়ান একমাত্র আল্লার আতত। হনো অলির আতত নাই, নবীর আতত নাই। আল্লায় হয়াত বাড়াই দিতো চাইলে বাড়াই দিত ফারে দে আল্লায়। আল্লায় যদি নইদ্দো চায়, বাড়াই দিতো ন চায়, রমজান ফাইয়্যুম না আর। এতাল্লাই রমজানর ভুতরে নিশ্চয়ই হনো জিনিস আছে, ধন আছে, ইয়ান ফাইবাল্লাই রসুলে পাকে দোয়া গরিগিই উম্মতরে গইত্তো হই। উম্মত অক্কলে দোয়া গরের। ওয়ায়েজ অক্কলে ওয়াজত্তু রজব চান দেহন মাত্তর দোয়া ইবে শিকাই দিয়ে, মাইনষরে ফত্তেক বছর ইয়াদ গরাই দে। আগে ফরি গেল, ইয়াদ গরাই দিলে তো ফরে। কিল্লাই ফত্তি দোয়া দে? অয়াত বাড়াই ন চায় হনে? বেয়াক্কুনে চায় দে আঁরার অয়াত বাড়ো। বুড়া মাইনষও ন চায় দে মরিবাল্লাই। বুড়ি এগগুয়া নাতিয়ে খেলা হাননি, বুড়িয়ে বলে হইয়ে দে, "অ খোদা, এত সুন্দর গোলাপ ফুলর মতন চিয়ারা আঁর নাতি। আঁর অয়াত বেয়াগ্গিন তারে দি ফেলাইলাম।" বুড়িয়ে হঅদ্দে, জোশত হইয়ে দে। হতক্ষণ বাদ গরু উগ্গুয়া বলে দড়ি ছিঁড়িয়ারে ঘরত গলে। আর গরু ইবাত্তে রইদর মইধ্যে গরম লাগেদ্দে। দড়ি এক্কু টানর চোটে ছিঁড়ি ছায়াত গিয়ে দে। বুড়িয়ে মনে গরের দে, আঁর অয়াত দি ফেলাই দে, ইয়া আজরাইলে হয়তো গরুর ছন্ন ধরি আঁরে নিতো আইস্যে দে। তই বুড়িয়ে হঅদ্দে গরুরে, হঅদ্দে, "অ মলকুল মউত, তোঁয়ারার তো আহল টাহল নাই নে? আঁই আঁর নাতিরে মহব্বত গরিয়ারে অয়াত্তান দি বুলি হই দেরি, হতার হতা হই দে না, এতাল্লা আঁরে নিতো আইয়ে হঅর না।" নাতি ডঁর গো কি হইল, "অ দাদি, তুঁই হারে আজরাইল হঅদ্দে?" হঅদ্দে, গরু ইবা আজরাইল ছন্ন ধরি আইস্যে দে। এহন আঁই আঁর নাতিরে অয়াত দি ফেলাই দি, এনে নিতো আইস্যে। হঅদ্দে, ইবা আঁরার ফাশর বাড়ির সোলাইমানর গরু ন না, ইবা কিল্লাই আজরাইল? তে বুড়ি এহন হঅদ্দে, আঁর অয়াত দি ফেলাই। এহন নিতো আইস্যে ফান লাগিয়ে। হঅদ্দে না, ইন হতার হতা হই। ইয়া মরিবাল্লাই চার দে না। তইলে মরিবাল্লাই ন চায় কেয়া? মঅতরে বেয়াক্কুনে ডরায়। এতাল্লাই আল্লার নবীয়েও দোয়া শিকাই দের দে, তোঁয়ারা দোয়া গরো আল্লার হাঁছে অয়াত বাড়াইবার। হয়তো আল্লাহ পাকে দোয়ার বরকতে অয়াত বাড়াই দিত ফারে। বাড়াই দিবার ক্ষমতা হার আতত? আল্লার আতত। এন উগ্গুয়া রমজান আঁরার হাঁছে চলি আইস্যে। প্রস্তুতি গ্রহণ গরা ন ফরিব? মাওলানা আবদুল্লাহ মারুফ সাবে এহন রমজানত কুরআন তেলাওয়াত গইত্তো হইয়ে। হতানত কুরআন ফইজ্জুম, হতানত নমাজ ফইজ্জুম, হতানত এস্তেগফার গইজ্জুম। রসুলে পাকে ফরমাইয়ে দে, চাইরগান হাম বেশ গরিবে রমজান মাসত। বেশি বেশি কলমা, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ বেশ ফরিবে। আর বেশি বেশি এস্তেগফার, আস্তাগফিরুল্লাহ, আস্তাগফিরুল্লাহ, আস্তাগফিরুল্লাহ। গুনাহ মাফ চঅনের আল্লাত্তুন। আল্লাহ পাকে লাখ লাখ কুটি কুটি বন্দারে রমজানর বরকতে গুনাহ মাফ গরি জন্নতর অধিবাসী, জন্নতর উপযুক্ত বানাই দে। এতাল্লাই বেশি বেশি এস্তেগফার ফরো। 3 নম্বর, বেশি বেশি জন্নতর দরখাস্ত গরো। অ খোদা, আঁরে জন্নত দান গরো, আঁই উপযুক্ত ন, নিজ দয়ায় দান গরো। জন্নত আল্লায় বাদে কেয়াই দিত ফারিব না? জন্নত খুঁজো, জন্নতর মিক্কা দুঁরো। জন্নত, আল্লার জন্নত, আল্লায় দিলে বন্দায়ে ফাইব দে। আল্লায় যে সমস্ত বন্দা মৌসুম্যা এবাদত ন ছাড়ে, বারমাইস্যা এবাদতও ন ছাড়ে, নেক আমল গরি গরি মঅত ফইজ্জন্ত অয়াত হাডে, মঅতর টেম অইলে আল্লায় বন্দা ইবারে ডাক মারে, উদখুলি ফি ইবাদি ওয়াদখুলি জান্নাতি। আঁর খাস বন্দা অলর ভুতরে অন্তর্ভুক্ত অই যগোই, আঁর জন্নতর মইধ্যে প্রবেশ গরো, আইয়ো তোঁয়ার রবর হাঁছে ফিরি। মঅতর অক্ত ডাক মারে দে। ডাক ইবে উনি বন্দাত্তে মঅত ভালা লাগে। মঅতর আর ডর ন লাগে। যারা আমলি জিন্দেগি হাডায়, মৌসুম্যা আমল, বারমাইস্যা আমল ন ছাড়ে, ইতারারে মঅতর অক্তত আল্লাহ পাকে আল্লার জন্নতর মেহমানখানার মিক্কা ডাকে। মঅতর অক্তত জন্নতর মিক্কা আইবাল্লা যখন আল্লায় ডাক দিব, বন্দায়ে উনিব, তখন মুচকি মুচকি আঁসি বাইরিব। আঁসি আঁসি মঅতরে গ্রহণ গরিব। নিশানে মর্দে মুমিন বা তু গোয়ম, চু মর্গ আমদ তাবাসসুম বর লবে উস্ত। ইমানদারর লক্ষণ, মৃত্যুকালে মুচকি আঁসি ফুটি থাকে যাত্রার মুখত। উগ্গুয়া আম মানুষ ওয়াজ উনতো আমল গইত্তো, ওয়াজ উনতো আমল গইত্তো। হনঅ আমল বাদ ন দে। ইবাও যদি নেক আমলরে দুনিয়াত বন্ধু বানাইয়ে, আল্লাহ পাকে মওতর অক্তত ইবারও আল্লায় জন্নতর সুসংবাদ দিইয়ে। কবরত যঅনর বাদে নেক আমলরে ইবার ফারাদার বানাই দিবো, কবরর সঙ্গী বানাই দিবো। এ হতার লাই আল্লাহ পাকে ডাকের বন্দারে, استغفروا। আল্লাহ পাকে ফরমার, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم و جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين"। ও আঁর বন্দা অক্কল, ইমানদার বন্দা বান্দি অল, দেরি ন গরি নেক আমলর মিক্কা দুঁরি দুঁরি যঅ, তাড়াতাড়ি গর, আল্লার মাগফিরত, ক্ষমা ফাইবাল্লাই দুঁরো। রমজান মাস ইবা আল্লাহ পাকে বন্দারে মাগফিরতর মাস, বন্দারে আল্লাহ পাকে ক্ষমা গরনর মাস। ক্ষমা গরে দে রমজান মাসত। রসুলে পাকে ফরমান, "وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار"। রমজানরে তিন ভাগ গরি আল্লার নবী ফরমান দে, প্রথম ভাগ আল্লার রহমত আর রহমতর মেজান, মইধ্যর ভাগত মাগফিরতর মেজান। অহরহ বন্দা অক্কল যেঁত্তে প্রথম তারিখ অইতে 10 দিন ফইয্যন্ত রোজা থাকিবো, সেহরি হাইবো, আল্লার হাছে দোয়া গরিবো। মইধ্যর 10 দিনর মইধ্যে আল্লাহ পাকে গুনাগারর গুনা মাফ গরি ফরিষ্কার গরি দিবো। তইলে মাগফিরত ফাইবাল্লাই, আল্লার ক্ষমা ফাইবাল্লাই রমজান মাসর হনঅ বিকল্প নাই। আল্লাহ পাকে তো বন্দারে মাফ গরিবাল্লাই প্রত্যেক দিন ডাকে, সারা বছর ডাকে, কিন্তু রমজান মাসর মইধ্যে বন্দার দোয়া বেশি কবুল অয়। বন্দা যেঁত্তে নাকি রোজা থাকিয়েরে যেঁত্তে নাকি মুখত্তুন দোয়া গরিবো, ও খোদা, আঁরে মাফ গর, আস্তাগফিরুল্লাহ, গুনা মাফ চাইর, ও খোদা, আঁরে ক্ষমা গর। বন্দা রোজাদার অবস্থার মইধ্যে দোয়া গরিলে দোয়াগিন আল্লাহ পাকে বেশি কবুল গরে। আল্লার পেগাম্বর হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বয়ান ফরমাতন, অদে যখন রমজান মাস আইবো, আল্লার নবী হইবো দে, "أتاكم شهر رمضان شهر بركة يستجيب فيه الدعاء ويحط الخطايا"। বরকতর মাস আই গিয়ে তোঁয়ারার হাছে, রমজান মাস, বরকতর মাস আইস্যে। রমজান মাসত আল্লায় দোয়া, রোজাদারর দোয়া কবুল গরে এবং গুনা মাফ চাইলে বন্দার গুনা আল্লাহ পাকে মাফ গরি দে। তইলে আল্লাহ পাকে ফরমাদ্দে, আল্লার মাগফিরতর মিক্কা দুঁরো। "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم"। আল্লার ফক্ষত্তুন যে মাগফিরাত, ক্ষমার ঘোষণা গরা গিয়ে, রমজান মাসর মইধ্যে আল্লার ক্ষমা ফাইবাল্লাই দুঁরো, দেরি ন গরিবা, তাড়াতাড়ি গর। নেক আমলত তাড়াতাড়ি গরন ভালা। এনে যে হনঅ হামত দেরি গরিয়েরে আস্তে আস্তে গরন ভালা। মুসা আলাইহিস সালামরে আল্লাহ পাকে তুর ফাহারত আইস্তো হইয়ে, আরো 70 জনরে লই যাইতো হইয়ে। অইন্য আরগুনর আগে মুসা আলাইহিস সালাম আগে তুর ফাহারত গিয়ে। আল্লাহ হদ্দে, তুঁই আগে কা আইস্যো, তারারে ফোঁয়ারে কা লই ন আইয়ো? মুসা আলাইহিস সালাম জোয়াব দের, "وعجلت إليك رب لترضى"। ও খোদা, তুঁই রাজি অইবাল্লাই। তুঁই ডাইক্কো মত্তর আগে আই গেইয়ি দে, দেরি গরন ছাড়া তাড়াতাড়ি গরি আই গেইয়ি দে, তুঁই রাজি অইবাল্লাই, তোঁয়ারে রাজি গরিবাল্লাই। তইলে নেক আমলত তাড়াতাড়ি গরি, নেক আমল গইত্তে তাড়াতাড়ি গইত্তো হদ্দে ন। নেক আমল গরিবাল্লাই দেরি ন গরন। ছরে ছরে নেক আমল আরম্ভ গরি ফেলাইত ফাইল্লে আল্লাহ রাজি। আল্লাহ পাকে ফরমাদ্দে, দেরি ন গরিবা। এই বছর রমজান ফাইয়ো, এই বছর, অনে আইদ্দে বছর রোজা রাইক্কুম, আইদ্দে বছর এবাদত গইজ্জুম, এন হই ফেলাই ন রাইক্কো। আজিয়া হনঅ এক্কান নেক আমল গরিবার সুযোগ যদি ফাইয়ো দে অয়, আগামী হাইল্লর লাই দেরি ন গরিবা, ফেলাই ন রাইবা। অনর মনে হদ্দে, আজিয়া ফোঁয়াইত্তা টান ফাই এক্কানা দুই রাকাত তাহাজ্জুদর নামাজ ফরিয়ারা। চউক ছুটি গিয়ে, মনে হদ্দে, সমত আছে। ঘড়ি চাইয়ুম দে, আইজো মাত্র 3টা বাইজ্জে দে। হদ্দে 5টা 13 মিনিটে তাহাজ্জুদর নামাজর সময় শেষ অইবো। আইজো তো ঘণ্টা 2 ঘণ্টা আছে। বোয়ালি সদরে ইতার মুরিদ উগ্গুয়া একবার বেরাইতো গিয়ে, বোয়ালি সদরর রুমত আছিল। 2টা 10 মিনিটে বোয়ালি সদর টান ফাইয়ে, 2টা 20 মিনিটে। তইলে 2টা 20 মিনিট ঘণ্টা যখন দেখি, বোয়ালি সদরে মনে গইজ্জে দে 4টা 10 মিনিট অই গিয়ে। ঘড়ির কেঁডা উগ্গুয়া 2র মইধ্যে আছে, কেঁডা আর উগ্গুয়া ওই 20ত আছে। হুজুরে মনে গইজ্জে দে 4টা 10 মিনিট অইয়ে, তাহাজ্জুদর সময় গিয়ে। তই মুরিদ ইবারে হদ্দে, আঁইও শেষ, তুইও শেষ, গোডা দুনিয়া শেষ, আঁইও শেষ, তুইও শেষ, গোডা মাদ্রাসা শেষ। হুজুর, আঁইন গরে বলা। আঁইও শেষ, তুঁইও শেষ, গুরা মাদ্রাসা শেষ, আঁইও শেষ, তুঁইও শেষ, গুরা মাদ্রাসা শেষ। এহন মুরিদ ইবা হদ্দে, আঁই হন আর হঅর, হন উড়ি গিয়ে হুজুরে, হন বেহুঁইশে দেকিন, হন কি শেষ বুলি হঅর। উড়ি চাইদ্দে না, বেগ্গিন ঠিকঠাক আছে। হুজুর, অ হুজুর, হুজুর, কেন আঁই শেষ, অনে শেষ, দুনিয়া শেষ, ইন কি? হদ্দে চাছ না, ঘড়ি চাছ না, হদ্দে ইয়া 4টা 10 অইয়ে। তারা ইবা চাআদ্দে 4টা 10 ন, 2টা 20 অইয়ে দে। ঘড়ির কেঁডা উগ্গা দুইটার মইদ্দে দুইয়র বরাবর, আর উগ্গা চাইরর বরাবর। ইতে 4টা 10 বুলি ঠাআর গিয়ে হুজুরে। হুজুরে বুইজ্জে দে 4টা বাজি গিয়ে গই, এহন তাহাজ্জুদর সময় তো গিয়ে গই, টান তো ন ফাইলাম। তাহাজ্জুদ ফড়ি ন ফারে দে, আঁইও শেষ, তুঁইও শেষ, গুরা মাদ্রাসা শেষ, এন হঅর। তো মুরিদ ইবা চাআদ্দে ন, সময় বউত আছে। 2টা 20 অইয়ে দে। আইজো সময় তাহাজ্জুদর বউত বাকি আছে। হঅদ্দে তো সময় আছে তো, আইজো 2টা বাইজ্জে দে না? অ গম গরি চা। ঘড়ি ভালা গরি চা। হঅদ্দে ভালা গরি চাই, আইজো 2টা 20 মিনিট অইয়ে দে। হঅদ্দে আলহামদুলিল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ। আল্লাহ হয়তো সঅরে সঅরে মাতাই দিয়ে দে ঠাঁসি এবাদত গরিবার লাই। হতা তাইলে আছে। আল্লাহ সঅরে সঅরে মাতাই দিয়ে দে হয়তো ঠাঁসি এবাদত গরিবার লাই। আঁই অজু বানাইলে তুঁই হঅদ্দে অজু বানাইয়া আগু, মসইদত যাগো। তাহাজ্জুদ ফড়িবার লাই, এবার ঘুম যাইতো ন দে, মসইদত ফাডাই দিয়ে। মুসলমান, এইভাবে হনকিয়ে যদি ফোঁইত্তা টান ফাই দই মনে হঅ দে এক্কান দুই চাইর রাকাত তাহাজ্জুদ ফড়িবার লাই, বুজুর্গ অক্কলে ফরমাদ্দে, হন এক্কান নেক আমল গরিবার যদি অনর অন্তরত খিয়াল আইয়ে দই, নেক আমলর খিয়াল আইলে ইয়ান বলে অনর হাছে মেহমান। অনর ঘরত মেহমান আইলে যেন নাকি মেহমানরে হদর গরা ফরে, সম্মান গরা ফরে। মেহমানরে সম্মান ন গইল্লে মেহমান গোস্সা অই যাইবোগই, আর হনদিন বেড়াইতো ন আইবো। অনর মনর ভুতরে তাহাজ্জুদ ফড়িবার যে এক্কান খিয়াল আইস্যে মনে মনে, ইয়ান অনর দিলত আল্লায় মেহমান ফাটাইয়ে দে। ইয়ানরে সম্মান গর, এই মতে আমল গরি তাড়াতাড়ি এই আমল ইয়ান গরি ফেল। যে খিয়াল আইস্যে আমলর, ইয়ান গরি ফেলাইলে অনে সম্মান গইল্লাম দে মেহমানর। তইলে আজিয়া যেত্তে নেক আমলর খিয়াল আইস্যে দে, আমল ইয়ান গরি ফেলাইয়ুম। তাহাজ্জুদ ফইত্তো মনে হইয়ে, উড়িয়েরে তাহাজ্জুদ ফড়ি ফেলাইয়ুম দে, বান্দা আরেক দিনও অনত্তে চান্স ইয়ান আই। আর আজিয়া খিয়াল আইস্যে, আজিয়া আমল ন গরন, আর হন দিন এইল্লা নেক আমলর খিয়াল দিলত ন আই। এ হতার লাই আল্লাহ পাকে ফরমাদ্দে, নেক আমল গরিবার লাই তাড়াতাড়ি গর, দুঁর। আল্লার ক্ষমার মিক্কা দুঁর, জন্নতর মিক্কা দুঁর। রমজানর মইদ্দে আল্লাহ পাকে মাগফিরাতর ঘোষণা গইরগি, জন্নতর ঘোষণা গইরগি। শেষ 10 তারিখর মইদ্দে আল্লাহ পাকে জাহান্নামত্তুন মুক্তি দিয়েরে জন্নত দান গরিবো। মুসলমান, তইলে এই আল্লার ক্ষমা ফাইবার লাই আল্লায় ফরমাদ্দে দুঁর, দেরি ন গরিবা। আজিয়া ক্ষমা গরাইত ফাত্তে হালিয়ার লাই দের ন গরিবা। এই বছর রমজানর এবাদত গরিত ফাত্তে আগামী বছরর লাই বই ন তাইবা। এই রমজানত গুনা মাফ গরাইত ফাত্তে আগামী বছরর লাই বই ন তাইবা। কি আগামী বছর বাঁচিবা দিন নিশ্চিত আছে না? এক বছর বাদে রমজান মাস আইবো মেহমান। এই বছরর রমজানর যদি আঁই অনে ফবিত্রতা রক্ষা ন গরি দই, রমজানর এবাদত ন গরি দই, হয়তো আগামী বছরর রমজান আল্লাহ পাকে নসিব ন গরিত ফারে। আগামী বছরর রমজানর আগে আগে অনরে দুনিয়াত্তু নিতগই ফারে। আর যদিও বা রমজান অনে ফাইয়ুম দই, এন বিয়স্ততা বাড়ি গিয়ে দে, বিয়স্ততার হারনে রমজানর এবাদত নসিব ন অইত ফারে। এ হতার লাই যহন সুযোগ ফাইয়ো দের ন গইরগু, তাড়াতাড়ি গর। যহন সুযোগ ফাইয়ো তাড়াতাড়ি এবাদত গত্তে, আল্লার ক্ষমা লঅতে, মাফ গরাই লঅতে দের ন গইরগু, জন্নত হামাইত ফাত্তে দের ন গইরগু। জন্নত বানাইয়ে দে মুত্তাকি অক্কলর লাই। এত বিশাল জন্নত আল্লায় বানাইয়ে দে। আল্লায় ফরমাদ্দে, "আরদুহাস সামাওয়াতু ওয়াল আরদু।" জন্নত ইয়ান ফাশে হত বড়, সমস্ত আসমান বেগ্গিনরে, সাতুয়ান আসমান ন, আসমান বেগ্গিন তো অচল নিচে, উঅরে নিচে। এক্কানর লঅ আরেক্কানর লঅ দূরত্ব 500 বছরর দূরত্ব, 500 বছরর রাস্তা। তইলে জন্নত, উঅরে নিচে জন্নত, ইন দে ফাশাফাশি এক্কান এক্কান বোয়াই বোয়াইয়েরে রাহা যায়। হত বড় অইবো হন লা? মুসলমান, জন্নত অক্কল, মুসলমান, এত বড় দে জন্নত ইয়ান, আসমান, সাতো আসমানরে ফাশাফাশি বোয়াইয়েরে রাকিলে যেত বিশাল অইবো। জন্নত ইয়ান বলে ফাতাইর গেরো এত বড়, ফাতাইর গেরো এত বড়। জন্নত ফাতাইর গেরো এত বড় দে, সাতো আসমানরে লাগাই লাগাই বোয়াইলে যেত্তর অইবো, জন্নত ইয়ান ফাতাইর গেরো এত বড়। লাম্বা হত বড় অইবো আল্লায় জানে। নঅ অইবো না, উগ্গোয়া আদনা দরজার জন্নতিরে আল্লাহ পাকে এত বড় জন্নত দিবো দে, গোডা দুনিয়ার ফান ফান 10 দুনিয়ার ওয়াইন্যে। উগ্গোয়া আদনা দরজার জন্নতিরে 10 দুনিয়ার ওয়াইন্যে যদি এক্কান জন্নত দে, তোর হতিন জন্নত, তোর হতিন জাগা লাইবো আল্লাহ। এতাল্লাই আল্লাহ পাকে ফরমাদ্দে জন্নতর লাই, জন্নতর ফাইবাল্লাই দুঁরো, জন্নত হাছিল গরিবাল্লাই দুঁরো, আল্লার ক্ষমা ফাইবাল্লাই দুঁরো, দেরি নঅ গরিবা। নেক আমলর প্রতিযোগিতার মাস রমজান মাস। রমজান মাসর মইধ্যে আল্লার নেককার বান্দা অক্কলে বই তাকে দে রমজান হঅর তাই, রমজান হঅর তাই। আল্লাহ পাকে রমজান দেখায় নে নঅ দেখায়, রমজান মিলে নে নঅ মিলে, মনে মনে সন্দেহ। আল্লার হাঁছে দোয়া গরের, অ খোদা, আঁর হয়াত লাম্বা গরি রমজানত ফোঁছাই দিয়ো। এই বছরর রমজান আরাই ফেলাইলে আগামী বছরর গান ফাই নঅ ফাই হই নঅ ফারি। আঁর হয়াত্তান লাম্বা গরি রমজানর এবাদত, আঁই হতভাগারে রমজানর এবাদত নসিব গরো। যহন রমজানর চান দেক্কি, বউত আল্লার বান্দা অক্কলে আল্লার শোকর গরে, الٰہی شکر ہے تیرا ماہ صیام آیا، الٰہی شکر ہے تیرا ماہ صیام آیا، ماہ صیام نہیں، عید کا قیام آیا۔ ہزار ماہ سے بہتر ہے ایک رات اس کی، اسی رات میں اللہ کا کلام آیا۔ রব্বুল আলামিন, রমজান ফাই না নঅ ফাই সন্দেহ গরি গেইলাম। হনো রমজানর আগে আগে হবরত যঅগই ফরের নে, হনো আঁর হয়াতে কুলের নঅ কুলে সন্দেহ লাইগিল। অনে দয়া গরি আঁর দোয়া কবুল গরি রমজান ফোঁছাইয়্যো। রমজানর চান দেকিলাম। রমজানর চান দেক্কি মানি আঁরে অনে ঈদর সংবাদ দিয়ো দে, আঁই ঈদর দগরিত ফেরগুম, আলহামদুলিল্লাহ। মুসলমান, নেক আমলর প্রতিযোগিতা। অনে দেকিলান দে অনর উঁয়ারে উগ্গোয়া এক খতম আদায় গরের, দিনে এক সিরা আদায় গরের। অনে চেষ্টা গরিবান দে আঁই কেনে দিনে দুই সিরা ফইরগুম, রমজানত দুই খতম কেনে আদায় গইরগুম। আমলর মইধ্যে প্রতিযোগিতা দি একজন একজনরে আরেকজনরে ফেলে দিবার এক্কেরে চেষ্টা গরিয়া না। আল্লায় ফরমাদ্দে, "ফাস্তাবিকুল খায়রাত।" নেক আমলর মইধ্যে মুসাবাকত, প্রতিযোগিতা দঅ। আঁরা তো জিদবাজি দিদি, প্রতিযোগিতা দিদি, কিঅর মইধ্যে? হাত্তুন হনে ডঁর মানুষ অইয়ুম, হাত্তুন হনে বড় নেতা অইত্তারগুম, হাত্তুন হনে বড় ফইসাঅলা, গাড়ি ঘোড়ার মালিক অইত্তারগুম, জাগা জবিন বেগ্গুনত্তুন বেশি কেনে জোরাইয়ুম, টেঁয়া ফইসা ধন দৌলত হামা হামা একজনত্তুন বারি দিবাল্লাই, আরেকজনরে ফেলাই দিবাল্লাই আঁরা চেষ্টা গরি। অথচ ধন দৌলত বাড়ানল্লাই চেষ্টা গরন্নান হনোদিন শরীয়ত সম্মত না। টেঁয়া ফইসা যদি বাড়াইতো চাইতো, সাহাবায়ে কেরাম অক্কলে লাখ লাখ কুটি কুটি টেঁয়ার মালিক অই তাইক্তো। আবু বকর সিদ্দিক রাদিয়াল্লাহু আনহু হত বড় শিল্পপতি আছিল। আল্লার রাস্তাত টেঁয়া ফইসা খরচ গত্তে গত্তে, মুসলমান, গঅত দিবার হোত্তা ফইয্যন্ত নঅ আছিল। আবু বকর সিদ্দিক রাদিয়াল্লাহু আনহুত্তে হঅরর ব্যবসা আছিল। হঅরর ব্যবসার মিদি যত টেঁয়া হামাইতো, লাখ লাখ টেঁয়া হামাইয়েরে যা ফুঁজি অর্জন গইরগি, মুসলমানর বাদে ইসলামর রাস্তার মিদি খরচ গইরগি। মুসলমানরে সাহায্য গরি গরি, গরিব গুরবা মুসলমানরে সাহায্য গত্তে গত্তে, মসজিদ বাঁধা ফরের, মসজিদল্লাই সাহায্য গইরগি, বিয়া দিয়া ফরের, বিয়া গরা ফরের সাহায্য গইরগি, নিজর ফকেটর টেঁয়া খরচ গরি গরি আল্লার রাস্তাত গরিব দুঃখী মানুষর সাহায্য গত্তে গত্তে নিজে কাঙ্গাল অই গেইয়্যি। একদিন মসজিদত যাইবাল্লাই আবু বকর সিদ্দিকত্তে বেশি দান গত্তে গত্তে ও হোত্তা ফইয্যন্ত নাই। তো হম্বল এক্কান গঅত দিয়েরে মসজিদত আইস্যে। মুসলমান, আবু বকর সিদ্দিক রাদিয়াল্লাহু আনহু হোত্তা গঅত দিবাল্লাই হোত্তা নঅ ফাদ্দে। হম্বল গঅত দি যেত্তে নাকি মসজিদে নববীর নামাজ ফইত্তো আইস্যি, কিছুক্ষণ বাদে হযরত জিবরিল আলাইহিস সালাম আল্লার নবীর হাঁছে আইস্যি, মানুষর সন্না ধরিয়েরে। জিবরাইল আলাইহিস সালাম আইস্যি দে, জিবরাইলও বলে হম্বল গঅত দিয়েরে আইস্যি। নবী আলাইহিস সালাম হদ্দে, জিব্রাইল, অনরারে তো এদিক্যা হম্বল গাত দি আইস্তে আর হনো ন দেকি। আজিয়া কিল্লাই হম্বল গাত দি আইলে? হদ্দে আল্লাহ পাকে আঁরা বেক্গুনরে আজিয়া হম্বল গাত দিবাল্লাই অর্ডার দিয়ে। হদ্দে আবু বকর রাদিয়াল্লাহু আনহু যেঁত্তে নাকি আল্লার রাস্তাত টিঁয়া ফইসা হরচ গত্তে গত্তে নিজে গাত দিবাল্লাই উগ্গুয়া হম্বল, হম্বল বাদে হনো উগ্গুয়া হত্তা ফইয্যন্ত নাই। আবু বকর বলে হম্বল গাত দি মসজিদত আইস্যে দে ইয়ান আল্লাত্তে গম লাইগ্যে। এতাল্লাই জিব্রাইল হদ্দে, আল্লায় হদ্দে, তুঁইও হম্বল গাত দিয়েরে যঅ। মুসলমান, তইলি আমলর প্রতিযোগিতা দি দি তারা টিঁয়া ফইসা হামাইবাল্লাই নয়। মুসলমান, আবু বকর আঁরে দি ফেলঅ, আঁর জিন্দেগির আমল অন লই ফেলঅ। অর্থাৎ আবু বকরর, উমর ফারুকে মনে গরের দে, আবু বকরর এই এক রাইতর আমলে ইয়ান আঁর জিন্দেগির আমল বেক্গুনত্তুন বউত বেশি। এতাল্লাই আমলর দিক দিয়েরে বাড়িবাল্লাই চাই দে। আল্লাহ পাকে আঁরা অনরার এই যে অল্ফ হায়াত দিয়ে ইয়ানরে দাম বুঝি মূল্যায়ন গরি, যে হনো সমত হনো আমলর চান্স আইয়ে দেরি ন গরি আমল্লান গরি ফেলাই। শবে বরাত আইস্যে, আইয়েদ্দে বছর হনে গইজ্যুম, এ বছর ঘুম যাই, এন নয়। যে বছর চান্স ফাইয়্যঅ আমল গরি ফেলাই। রমজান আইস্যে, রমজানর আমল গরি ফেলাই। কোরআন খতম বান্দি। জোয়ান অক্কল, অনরা খতম তারাবি ফরিবা, শেষ গরি। খতম। আরো বাড়ি গিয়ে। অনরা, রমজানর আগত এক্কান রুটিন ঠিক গরি ফেলাইবা। হন সমত হন আমল্লান গইত্তো। আর নইলে হাম ফুরাইতো নয়। কোরআন শরীফ নিয়ালাই হই ধরো এক্কান টাইমত, যার যার টাইম আলাদা, দিনত অক, রাইতত অক। উগ্গুয়া খতম অইলেও রমজান মাঝে গরিবান, যারা ফরি জানঅ। আর নইলে কোরআনে আঁর বিরুদ্ধে, অনর বিরুদ্ধে, কোরআন যারা ন ফরে রমজান মাস ফাইয়েরেও, ইতারার বিরুদ্ধে আল্লারে নালিশ দিবো। স্বয়ং রসুলে পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কোরআন শরীফ তেলাওয়াত গইত্তো রমজান মাসত। এক খতম জিব্রাইলরে উনাইতো আঁরার নবীয়ে, জিব্রাইল আঁরার নবীরে উনাইতো। যে বছর শেষ রমজান, এই বছর দুই খতম উনাইয়ে আঁরার নবীয়ে। জিব্রাইলও দুই খতম উনাইয়ে নবীরে, নবীয়েও দুই খতম উনাইয়ে। মুসলমান, আমলর মেজ্জান, আল্লার রহমতর মেজ্জান চলের। এই মেজ্জানর সমত মুসলমান, যে হতভাগা রমজান মাসত আল্লার রহমত মেজ্জান চলের দে রহমত কুড়াই লইত ন ফারে। হাজার হাজার মানুষরে আল্লাহ পাকে গুনাহ মাফ গরি জন্নতি বানাদ্দে, গুনাহ মাফ গরাইন ন ফারে। ইবাত্তুন হতভাগা ফোড়া হোয়াইল্যা আর কেয় অইন ন ফারে, ইয়াদ রাকো। مَنْ حُرِمَ خَيْرَهَا فَقَدْ حُرِمَ। তার মতো হতভাগা আর কেয় নাই। জিব্রাইল আলাইহিস সালাম বদদোয়া গইজ্যে তিন্নো মাইনষল্লাই। আল্লার পয়গম্বর বলে মিম্বরত উডিবার সমত, খুতবা ফরিবাল্লাই মিম্বরত উডের। এক থাগত উডিবার সমত আল্লার নবী ফরমাদ্দে আমিন। দ্বিতীয় থাগত উডি হদ্দে আমিন। তৃতীয় থাগত কদম রাকি হদ্দে আমিন। আমিন আমিন হইয়েরে মিম্বরত বইস্যে। খুতবা টুতবা ফরি লাইম্যে, নমাজ দোয়ার ফরে সাহাবি অক্কলে ফুছ লইল, ইয়া রসুলাল্লাহ, অনে মিম্বরত আরো বউত বার উইট্টন, খুতবা দিয়ন। এইল্যা শব্দ তো আর হনোদিন ন উনি, মিম্বরত উডিবার সমত তিন থাগত তিনবার আমিন কিয়া হইলেন? তহন আল্লার নবী হঅর, হদ্দে আঁই যেঁত্তে নাকি মিম্বরর সামনে গেলাম উডিবাল্লাই, জিব্রাইল আলাইহিস সালামে ফরমাদ্দে, আঁই তিন্নো মাইনষল্লাই বদদোয়া গইর্গুম, অনে তিনোবার আমিন হইবান। এক থাগত উডিলাম, জিব্রাইলে একজনল্লাই বদদোয়া গইল্লো, আঁরে হদ্দে আমিন হঅ, তহন আঁই আমিন হইলাম। আরেক থাগত উডিলাম, জিব্রাইলে বদদোয়া গইল্লো আরেক জনল্লাই, হদ্দে আমিন হঅ, আঁই আমিন হইলাম। তৃতীয় থাগত উডনর বাদে জিব্রাইলে আরেক জনল্লাই বদদোয়া গইল্লো, আঁরে হদ্দে আমিন হঅ, আঁই হইলাম দে আমিন। তিন ব্যক্তির ভিতরে এক ব্যক্তি ওই ব্যক্তি, যে ব্যক্তি অদে রসুলর নাম লই সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম দুইয়ান ওঁট লাড়ি দরুদ শরীফ ন ফরে। যে উম্মতর মাইয়াফোয়া মরতফোয়া সামনে অনে পয়গম্বরর নাম হনে কিয়া দরগি, দুইয়ান ওঁট লাড়ি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ন ফরে। এত আলসি, এত হতভাগা। আল্লার নবি, জিব্রাইলে হঅদ্দে এইল্যা উম্মত ইবা নাশ অই যক, ধ্বংস অই যক। অনে আমিন হঅ, রসুলে হইলু, হইলু দে আমিন। আমিন মানে কবুল গর। এই দুয়ান কি গর খোদা? কবুল গর। জিব্রাইলে বদদোয়া গইল্যো, রসুলে আমিন হই। আরেক টগত উঢনর বাদে আল্লার পয়গম্বরে, আর জিব্রাইলে বদদোয়া গরের, যে সমস্ত সন্তান অক্কলে মা-বাফ বুরা অবস্থাত ফাইয়েরে, দোনোজন বা একজনরে ফাইয়েরে, মা-বাফর দুয়া লইত নঅ ফারে, মা-বাফর সেবা গরি, খেদমত গরি জন্নত হামাইন নঅ ফারে, এই সমস্ত সন্তানর সন্তান নাশ অই যক, বরবাদ অই যক। জিব্রাইলে বদদোয়া গইল্যো, রসুলে হইল্যো দে আমিন। আরেক টগত উঢনর বাদে জিব্রাইলে বদদোয়া গইল্যো, بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له। অই সমস্ত উম্মতর মাইয়্যাফোয়া মরতফোয়া আল্লার রহমতত্তুন দুরে সরি যক, আর নাশ অই যক, বরবাদ অই যক। যেই উম্মতে রমজানর মতন রহমতর মাস ফাই, মগফেরতর মাস ফাইয়েরে, আল্লার হাছে গুনাহ মাফ চাই চাই, হাঁদি হাঁদি গুনাহ মাফ চাই, ক্ষমা গরাইত নঅ ফারে। রমজান আইস্যি, রমজান গিয়ে গই, তাত্তে হনঅ খবর নাই। তে আছে ব্যবসার তালত, তে আছে দে চার দুয়ানর তালত, তে আছে রাজনৈতিক কার্যকলাপর তালত, তাত্তে এবাদতর হনঅ খবর নাই, আল্লার হাছে দুয়া গরর হনঅ খিয়াল নাই। রমজান আইয়েরে বিদায় লই গিয়ে গই, তার দৈক্কা খুরা হইলে রমজানর মইধ্যে গুনাহ মাফ গরাইত নঅ ফারে আল্লাত্তুন। জিব্রাইলে হঅ দে, এইল্যা উম্মত অক্কল নাশ অই যক, বরবাদ অই যক। রসুলে হঅ দে, আমিন। তইলে যে রমজান ফাইয়েরে গুনাহ মাফ গরাইত নঅ ফারে, ইবা জিব্রাইলর বদদোয়ার ভাগী, আঁরার নবির বদদোয়ার ভাগী। রসুলে বদদোয়া ইয়ান কবুল অই বলে আমিন হই। এ হতাল্লাই রমজান মাসর মইধ্যে গুনাহ খতার হাম ছারি দি মনল্লই ওয়াদা গরি, ও মন, তোর হতা ধরি 11 মাস লই মোবাইল খেলা খাইলাম। তোর হতা ধরি 11 মাস উয়ান আঁই নাটক চাইলাম, তোর হতা ধরি আঁই 11 মাস উয়ান মসইত তিয়াগ গরি গেইলাম, তোর হতা মতে ও নফস, ও মন, তোর হতা মতে আঁই 11 মাস উয়ান গুনাহ খতা গরি গেইলাম, আলগা মাইয়্যাফোয়াল্লা আড্ডা দিলাম। আজিয়া এক্কান মাস তোর হনঅ হতা নঅ উইন্যুম, এক্কান মাস আঁই আল্লাল্লা ওয়াদা গরি, আল্লায় দে রসুলর হতার বারে আঁই নঅ চইল্যুম। এক্কান মাস আঁরে এক্কানা ছারি দে, ও মন। তোর হনঅ হতা আঁই এক্কান মাস উইনতাম নঅ। এন হইয়েরে মনরে হই, মনর হতা নঅ ধইরগুম, মনর হতা নঅ ধরিয়েরে যে বন্দা নেক আমল গরাত থাকে, আল্লার নবিয়ে ফরমা দে ইবা চালাক চতুর বন্দা, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت। চালাক বান্দা অইবা, যিবা মনর হতা নঅ ধরে, মনরে দমাই রাকি, মন মতে নঅ চলে, আল্লাহ রসুলর হতা মতে চইল্যি, এবং মঅতর ফরল্লাই আমলর গাট্টি বাইন্দি। মঅতর ফরে কি লাইবো দে, মারুফ সাবে হইয়্যে দে নঅ, দুনিয়ার মুদ্রার নাম টাকা, ডলার, রিয়াল, দেরহাম, দিনার। আর আখেরাতর মুদ্রার নাম সোয়াব। কবরর মইধ্যে সোয়াব হামত আইবো দে, কবরর মইধ্যে আমল, নেক আমল ইন হামত আইবো দে। এডে আর কিচ্ছু হামত নঅ আইবো। বস্তা দুয়া টিঁয়া, দুই বস্তা টিঁয়া যদি হনঅ কিয়রে কবরত দিয়ে, ফেরেশতা দুনুয়ে সোয়াল গইত্তো আইলে, উনে বেজাল গইত্তো চাইলে, ওয়া, তোঁয়ারা বেজাল নঅ গইজ্জ, ধর, বস্তা উগ্গো তুলি লই যগই, আরগো তুলি লই যগই, মানিবো না? নঅ মানিবো। এডে ফেরেশতা হইবো দে টিঁয়ার বস্তার হনঅ দরহার নাই। আঁরাত্তে দরহার অইবো দে সোয়াবর বস্তা, আমলর বস্তা। রমজাইন্যে আমল হতিন গইজ্জ, এডে বস্তা খোলো। 12 মাইস্যা আমল হতিন গইজ্জ, বস্তা খোলো। এডে আমলর দাম, প্রেসিডেন্ট অইলে হইবো দে আমলর বস্তা খোলো। আল্লাহ পাকে আঁরা বেয়াগ্গুনরে এই মাহে রমজানর পবিত্রতা রক্কা গরি, সময় 1 সেকেন্ডও বরবাদ নঅ দি, আমলর মইধ্যে হারাইবার তৌফিক দক। বেয়াগ্গুন হই আমিন। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.